Smaay le' yo' ma' taay hèèm koon Kmhmu' tuu Kmhmu' i', li loc cum loc cum koon, loc cum Kmhmu' Thai, Kmhmu' Lao, Kmhmu' Frang, Angkit, Kmhmu' ta me' ko lèèv tèè thwm koon Kmhmu' i', tlot root thwng yo' ma' taay hèèm thi yat ta kung ta gaang, yat ta baan nook baan nay, ta môk jông rong cu', yat tuu ko taam yaam tuu slook, thi ô' rak ram neem sr'ééng loc cum loc cum koon. Ô' meh gôn thi soon phasa Kmhmu', rlo' Kmhmu', pen thi pôôt soon kiav kap rlo' Kmhmu', hnangsw Kmhmu' dé' i'. Lè' ko da' mw sgii ni, am meh, ô' ci gaay oor bo aan meh pwm lwang too gii, seng pwm lwang too gii meh lwang phra'khamphii, tèè vaa khw meh phasa Kmhmu' Roman luan luan lèèv. Ô' ci aan lè' an bo sangkéét yèèng lav sah too me' nè' thi khw meh phayansana', sala' lè' too sakôt. Tham it meh too phayansana' no', pakoop kap sala' lè' pakoop kap too sakôt, lè' ko ci meh payôôk taang taang thi ô' ci oor bo yo' aan, lè' ko sangkéét yèèng dèk dèk. Ci meh nam me' nan i' aan phroom yo' leey. Ôkhéé, i' yoh guut taam nwa lwang leey. Sapho' gii ko ci lav lwang le' aan na. Lè' ô' ci an bo sangkéét lav sah too thi meh phayansana' khw too L gii na. Too L khw too lo na. Lèèv too sala' wa ni na. ສະຫຼະເອືອນີ້ນະ ຄື W ກັບໂຕ A ນີ້ meh ສະຫຼະເອືອ ບວກກັບໂຕສະກົດ ກໍຄື ໂຕງໍ ຄື NG ກໍຄື ໂຕງໍ ໂຕສະກົດເນາະ ກໍສິແປວ່າ lwang ເນາະ. ນີ້ le' ກໍຄື L ນີ້ກໍຄື ໂຕລໍ ແລ້ວກໍສະຫຼະເອີ ໂຕເອີ ແລ້ວກໍຂຽນຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວກໍ aan ko khw too A baar too lèèv ko too N no', samlap too aan no'. Lwang le' aan taam gii Rut, Luka. Bat ni i' yoh yèèng leey da' kluang no' ci lav no' ko meh. Ôh hô, peen maak thèè va. Ôkhéé. Gii no sah lav lwang le' aan Rut, Luka. Lian na tèè pi kmeen no sah. Phim lian dwan pool, dwan 4 nan ééng, 2009. Ôh hô, 11 pi lèèv. Smap cua tèèng Kmhmu' am, ô, Kmhmu' am, ô, meh Kmhmu' am. Kmhmu' pé', Kmhmu' pé' ko ci bwan le'. I' yoh yèèng aan la' ta gii phroom yo' leey. Ta gii na lav sah rlo' péntun, rlo' péntun ko ci meh kham nam ni na. Ôkhéé, i' yoh aan phroom yo' leey. Rlo' sro' rlo' pr'oom meh nèèv sro' lav gaay srlaay yo' da' sangkhôm. Rlo' sro' rlo' pr'oom le' ko ci tèèng an gôn i' neeng yo' lè' nap thw yo' bwan le', da' cum krloh sro', da' cum phav nan ééng. Ôh hô, muan smeen na lav. Tua yo' khw mwan dôk phra'kham Rut kap Luka baar lém gii. Rut meh cmkwn môôy gôn thi meh gôn taang saat, ôh hô, gôn taang saat. Gaay dé' glé' gôn Yiv, ô, yat da' pwng phra'kham mang, ô. Lwang dé' ya' Rut meh lwang thi le' da' pravatsaat dé' ma' cmkwn, ô. Meh lwang thi le' smeen. Hôôc naa ko meh bèèp yaang an cmkwn Kristian Kmhmu' i' yat da' li lôkii yoor sah. Ya' Rut meh cmkwn thi ah rlo' swa, rlo' rak, rlo' sia sala' lè' rlo' ôt thôn, ô. Rut meh gôn thi swa Phra'cav smeen, deng ni' naa tang gaay yat da' cén cwa kasat, ô, yat cén cwa kasat iik. Kasat Davit gaay caak cén cwa dé' ya' Rut, ôh hô. Lè' Phra' Yésu Khrit ko keet gaay caak cén cwa kasat Davit. Lĕ yo sơmlĕt yet đă prakham Luka bôt thi 3, khŏ thi 23 tơ̆ng 38. Ô kê, prakham Luka mơh môi đă si lĕm prakham khao prasơt thi kŏ lao rot lương khao lơ mơ̆n, lĕ lương khao lơ đê̆ ŏng Pra Yesu Khrit, ong gon gơ chur kơt na lok ki. Lĕ pakat an manut neng sa gơ mơ Prachao đe gon pă tưng lok. Lĕ gơ ko han pua thay hơrlok map đe manut chưm gon. Oho. Lĕ ko i kon pe prakham Luka kap prakham Rut bar lem ki. Ko or yo de de rơnyam se đa kan pe chak hơrlo briang gai mơ hơrlo Kơmu. Chi lao sơrmơ ko yak sơmlap i. Đing ni ko chi a neo phit nhẹ đek. Oho, men leo nhẹ đek. Âm patiset, oho, âm patiset, toyo ya. An gơ rot dan na. Lao sana chut pasong ko mane, oho, mua theo a. Ăn hak yong mă tai hem gon kơmơ̆ hak bươn an prakham bar lem gi leo gai nong bưp mon thi phit khit âm thưk. Koch nong kli bri nong âm đom, oho, lo sơrmơ mon sơrmơ. Ko ăn bok koch pergai lĕ lamai payơ, yo choro i bươn, oho. Lĕ i ko brom thi chă pynla yo rasa. Prakham gi nong mơ prakham thi i jua teng lĕ ko mơ lem sendran thi i pe, đing ni i kon pe ko đưm sa chi bươn răp hơrlo ruam ti ruam jương chak yong mă tai hem âm mak ko đek. Ô kê, sơmlap thi an chop kơ ni ko mơ phak suan nhẹ đek sơmlap ta pưm kơ ni thi o chi bươn gai nhok toyang, leo ko gai an tam to ching, leo sa kơ mơ neo mơ, kan thi phan siang mơ neo kơmơ, leo ko kan thi pasom yo kơ mơ neo kơmơ thi kơ ko bang gon kơ chi lao yak, te ko âm yak mak no. Kho khop rơnyam sơrmơ thi bo tit tam yeng, leo ko tit tam yeng o, leo kot like kot share. Ko chi kho ăn bo bươn răp sing thi lơ lơ chak sivit đe bo lôi chưm lôi chưm gon. Khop rơnyam, bưp yo đa mư me. Đa mư sơki ni sưmai lơi. Yeng clip hôi đa lông kot like kot share ta YouTube lĕ Facebook tam na cho ki ơm. Kho khop rơnyam ơm, khop rơnyam sơrmơ kon kơmơ ik.